Шумбратада, кельгома ялгат! Монь лемозе Чумбаева Наташа. Ёран теенть лувомс эсь сёрматф стихонень: «Шачема велезе», «Коса эрямась инь пара», «Сире велезти». Шачень велеса, эрян велеса, тяса эрямась пяк туф мялезон. Перьфпяльсь мазыня, кожфкясь аруня, васень валнязень тяса азыне. Аньцек пелендян, пингсь ся малады, шами велезе, срады-калады. Одтне тушендыхть тяста ичкози, шачем ширенкса синь аф пичедихть. Тевти фатяма тейнек келеса, эста ванфтови эряфсь велеса. Омбоце стихотворениязень лувомс «Коса эрямась инь пара». Ёран содамс мон кунара, коса эрямась инь пара. Арсян, Иса ляйть трваса, мон вдь тяса шачень-касонь. Тяза вяти монь эрь кизе, тяса павазу эрь шизе. Шачем аймаккязень шнаса, кожфкясь сяда ару тяса. И мекольце стихотворениязе «Сире велезти». Коса афоль уле ломанць, аф юкстасы шачем вастонц, коса вирьхнень колга ононц, коза сидеста сон сашендсь, кели паксятнень, лугатнень, конат нормальда сонь аннезь, оцю перетнень и садтнень, конат якстерь марьснон казендсть. Аф юкстасы сире веленц, коза афоль вяте яноц. Мяляфтсы и шачем кяленц, тядянц лямбе пара валонц. Сюкпря оцю кулхцондоманкса.